بنگلے تے تساں بہت چیک کیتے ہوسن، پر ایہہ جئے خوبصورت خوبصورت بنگلے تساں نہ چیک کیتے ہوسن۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، موہڑہ ملکاں والیاں نے خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری کوٹھی۔ تساں چیک کرو جی، پاپا نزاکت ہوراں نی، اے یو کے سوں ہے۔ اے کوٹھی جیہڑی تیار ہوئی نا، او یو کے نے پونڈاں نال تیار ہوئی ہے، کیونکہ یو کے نے پونڈاں سوں بغیر کوٹھیاں نہیں بننیاں ہوئیاں۔ لوکاں نیاں کوٹھیاں بنانے او ایہہ جئیاں خوبصورت خوبصورت۔ بالکل۔ آنے اج کل کوٹھیاں بننا مشکل ہوئی گیا۔ نہ، بہت ہی پیسے والے کیا دیکھ رہا ہے۔ جنہاں کول پونڈ ہے، انہاں واسطے کیا؟ پونڈ ہونے چاہیے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری کوٹھی ہے جی۔ دور اک باری بندے کی کھچنی ہے اپنی طرف۔ جیہڑا بندہ ادھر نہیں نا اچھنا چاہنا، اس کی بھی ایہہ اپنے کول کہنی اچھنی ہے۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ہکو نویں ویڈیو کہنی۔ تے اگر اج نا تساں موسم چیک کرو تے موسم صحیح سوہنا ہویا ہوا، مٹھی مٹھی ہوا چلی رہی ہے۔ تے بارش تھوڑی دیری پہلو ہوئی ہے، تے اجا بھی موسم صحیح خوشگوار ہے۔ بارش جا گئی کوئی نی، سٹل جا موجود ہے، کیونکہ جھڑ چڑھے ہوئے تے کسا ٹائم بھی بارش اچھی سکنی ہے۔ تے باقی تساں تکو نا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بوٹے کھائی رہے جھولا، جھوٹے کھائی رہے، کیونکہ ہوا چلی رہی ہے سوہنی مٹھی۔ اے تیز ہوا نہیں چلی رہی ہے۔ ساڑی بہڑ بھی اج خوش ہوئی ہوئی ہے۔ اے بھی ناچ کودا کری رہی ہے، کھیلی رہی ہے۔ اس کی اساں کھولیا سی کہ چرا شرا کری کہنے، کیاں کہ بارشاں نی وجہ سوں کافی چرا شرا مولیا ہویا، کھائی تے پی تے انجوائے کریا ہوسی۔ باقی تساں کی پتہ ہی ہے کہ روز چکھڑ اچھنے، جس نی وجہ سوں امباں نا بہت ہی زیادہ نقصان ہویا ہے۔ امباں نال جتنے امب لگے ہوئے سن نا، او سارے ٹہی گئے۔ امب ہن پکنا شروع ہوئی گئے۔ کچھ تاں تساں نال چیک کری رہے ہوسو کہ پکے تے کچھ اجے کچے۔ تے نیچے پئے ہوئے ڈنڈے وی۔ اس وجہ سے اتھے ڈنڈے رکھے گئے، جیہڑا امب پکیا نا، اسی اس ڈنڈے نال لاہی کہنی ہے۔ او اپر تساں کی امب لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن، نیچے تے آلموسٹ ہی امب مکی گئے، کیونکہ عوام پھری جانی نا۔ او پھر بٹے ماری تے جس حساب نال اچھنا ہے نا، اسے او امب کھوئی کھڑنے۔ امباں نال کافی زیادہ امب لگے، چارہ شارہ لے وی عوام آئی جانی ہے، او وی کھڑنی ہے۔ کہ نکے موٹے بندے کافی زیادہ اچھنے تے او بٹیاں نال ہی امب کھوئی کھڑنے۔ جدوں بارشاں شروع ہونیاں نا، ساونا نیاں، ادوں ایہہ جئے پہلیاں مکوڑیاں نے گھر ہی بننا شروع ہوئی جانے۔ اے تک اک گھر بنتا ہوا، اک او تک بنتا ہوا، اک او اگے بنتا ہوا، جگہ جگہ ایہہ جئے گھر بنتے ہوئے۔ اے ہن بارشاں سٹارٹ ہوئیاں نا، انہاں کی ہن پر وی لگنا شروع ہوئی جاسن۔ آخنے ہونے کہ ساونا آلے مہینے وچ پہلیاں کی وی پر لگی جانے، او اس طرح پر لگنے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی موہڑہ کنیال خادم آباد۔ اے تساں موہڑہ کنیال ڈڈیال آلا نہ سمجھی کہنیا، میں خادم آباد چ ہی موجود ہاں۔ موہڑہ کنیال آلیاں نے خوبصورت خوبصورت بنگلے تساں چیک کرو جی۔ اے سارے جیہڑے بنگلے آئے نا جی، اے یو کے آلیاں نے بنگلے۔ اور ہک سوں ہک خوبصورت بنگلہ اتھے موجود ہے۔ تے باقی اے پار تساں کی گراں نظر آئی رہیا ہوسی جی، اے ہے گوجر ٹھلا۔ تے ادھر تساں ادھر اگے جاؤ نا، تے اے ہے جی خادم آباد بازار اور موہڑہ ککڑیاں۔ اگر سامنے جاؤ، ادھر جی ڈھوک شہباز اور کنڈور، او پار تساں کی سکول نظر آئی رہیا ہوسی کنڈور آلا۔ جسا میں آخیا نا خادم آباد بازار، مہاڑا دل ایہہ کرنا کہ میں ہن جلاں خادم آباد بازار۔ موٹر سائیکلے پر اساں بیٹھے ہاں تے ٹور ہوئی گیا ساڑا خادم آباد نی جانب۔ راستے چ اساں جائی رہے ہاں تے اس ویلے اساں پہنچے ہاں جی عزیز آباد بازار۔ موسم ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا ہویا ہوا، کسا ٹائم بھی بارش اچھی سکنی ہے۔ تے باقی بازار نی تساں صورت حال چیک کرو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا اور خوبصورت بازار جی۔ اسی آخنے جی عزیز آباد بازار، ماشاءاللہ۔ میں کہیا، کیا ہی بات ہے جی ساڑے بازار نی۔ اتھے ترقیاتی کم بھی شروع ہے، اے تک بینک بنی رہیا ہے۔ اے پل جی اگے گیا سی، ہن اے کہ واپس اپنی جگہ پر آئی رہیا۔ اے دا ہے جی سوئی دربار خادم آباد اور اے نال قبرستان۔ ساڑی دعا ہے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس سرزمین شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ لو جی، فائنلی اساں آئی گئے آں خادم آباد بازار۔ ماشاءاللہ عوام آئی رہی ہے بازار خرید و فروخت کرنے واسطے۔ میں کیا ہی بات ہے جی خادم آباد بازار نی، ماشاءاللہ سوہنا بازار۔ یہ جا آباد بازار تساں کی کدھر بھی نہیں نظر چڑھیا، اور صرف تساں کی خادم آباد ہی نظر ایسی۔ رونقاں تساں چیک کرو جی بازار نیاں، بہت ہی زیادہ رش ہے بازار وچ، عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے۔ اتھے اچھی نا خادم آباد بازار، دل ہوئی جانا گارڈن گارڈن۔ فائنلی اساں پہنچی آئے ہاں اڈے والی جگہ، جتھے پرانا اڈا ہونا سی۔ اج کل ایہہ ہے کہ اجڑی گیا۔ ہن چلی پیا رکشہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ رش تساں تکیا ہوسی خادم آباد بازار نا، کتنا زیادہ رش ہوسی۔ سبزیاں والے بابے بھی بزی ہے۔ ٹیکسیاں بھی اتھا گیاں ہوئیاں۔ میں گڈ ہو گیا جی۔ یہ اساں تساں کی چیک کرایا جی بازار نا ویو، اپنا بھی کہنی نکیا تھا۔ رونقاں لگیاں ہوئیاں بازارے وچ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ میں کیا ہی بات ہے جی، توڑو توڑ اپرلے بازارے سوں کہنی نا، نچلے بازارے تک رونقاں ہی رونقاں۔ عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے۔ گنچور روڈے پر اساں اگے آئے ہاں۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، بل پیراں۔ اے تاریخی گھر تساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ باقی آدا ہے بل پیراں دربار، او پار یا کوٹھیاں، ماشاءاللہ، اک سوں اک خوبصورت کوٹھی تساں کی اتھا نظر ایسی۔ اے جیہڑی پکی روڈ ہے نا، اے اساں کی کہہ کہنی جانی ہے گنچور انکر ڈیم والی سائیڈ، پر اساں جے جاساں نا، او جاساں کھبے۔ یہ ساڑا جا ٹور ہے نا، او ہے موہڑہ ملکاں والی سائیڈ۔ اس واسطے اساں کی ہونا پیسی اس جانب۔ اتھا بھی بنگلے تیار ہوئی رہے جی، ماشاءاللہ۔ کوٹھیاں بنی رہیاں، پرانیاں بنگلیاں پر نویں بنگلے بنی رہے۔ ظاہر ہے مکاناں کی اپڈیٹ ہونا چاہیے وقت نے نال نال۔ پرانے مکان سے، ہن نویں بنی رہے نال ہی۔ تے باقی ماشاءاللہ نال ہی تساں چیک کرو تاریخی کوٹھیاں چواڑے۔ اساں اس روڈے پر آئے آں جی، موہڑہ ملکاں والی روڈے پر، تے اساں کی اتھا ساڑے بہت ہی پیارے انکل بھی ملے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ نکی جئی گل ہے، ایران تے اسرائیل نی، اے امریکہ نی جنگ ہوئی۔ اے جنگ شروع ہوئی کتھوں کہ کیا نام سی انہاں نا؟ اسرائیل سوں۔ ہیں؟ اسرائیل سوں۔ اسرائیل سو فلسطین مارنا سو۔ سی فلسطین ہی۔ تے اس مدد کیتی ایران کہ فلسطین ہی نہ مار تے میں مارساں تو۔ مدد کیتی، انہاں نی جنگ بند ہوئی گئی، اسی وہ مارو مار کرنا پیا، کوئی بندہ نہیں بولنا پیا، کوئی ملک نہیں بولنا کہ اسی کیوں مارنا ہے پیا تو۔ سیز فائر کیتا ہی تے تو بھی بند کرے۔ یہ بڑی بے انصافی ہوئی دی۔ کدھر گئے سو؟ میں خادم آباد گیا تھا، اور کتھے جانا سا، بڈیاں بڈیاں کول۔ ذرا یہ بھی لوڑنے ہونے کہ گپے آلا بندہ لبھے۔ گپاں، آیا گیا۔ تو موسم اس ٹائم گھنٹہ 2 گھنٹے گزاری اچھینا۔ آیا کہ چلو بندہ ایزی ہوئی جانا ہے۔ ٹھیک۔ اساں مہرا گنچور آئے ساں تاں آخنے آں کہ تساں کی تھوڑا چلو ویو چیک کرائی اوڑنے آں مہرا گنچور نا۔ اے پاسے جیہڑے بنگلے نظر آئی رہے نا، اے مہرا گنچور نے، ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، بہت ہی اونچے اونچے بنگلے، پنج تے چھ سٹوریاں بنتیاں ہویاں۔ کوئی دیسی ماحول بھی نظر آئی رہیا، کچھ ولیتی بھی نظر آئی رہیا۔ باقی آ نال ساں چیک کرو، دیسی ماحول بھی۔ آ جیہڑی ہے موڑا ملکاں آلی روڈ جی، بہت ہی پیارے پیارے بنگلے، اے سارے بنگلے یو کے آلیاں نے بنگلے۔ کیاں کہ انہاں سوں بغیر اور پونڈاں سوں بغیر اے بنگلے تاں بننے نہیں ہے۔ ایک سو ایک خوبصورت اتھا ساں کی بنگلہ نظر آئی رہیا سی، آ دکھاں پیارا بنگلہ بنی تے تیار ہوئی رہیا، اور کچھ دیہاڑیاں وچ اے بنگلہ فل ریڈی ہوسی ہے۔ پچھے جے اساں اس نی ویڈیو بنائی سی ہے، اس ویلے اس نیاں بنیاداں رکھیاں سی نے۔ اج ماشاءاللہ اے فل ریڈی ہے، آلموسٹ ہی مکمل ہونا پیا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، موڑا ملکاں والیاں نے بنگلیاں نی، ایک سو ایک خوبصورت اتھا بنگلہ موجود ہے۔ اور ذرا اساں مہرے چ موجود ہاں۔ چوں پاسے اساں کی بنگلے ہی بنگلے نظر آئی رہے۔ گرائیں چ اگے جی رہے ساں۔ کوشش کرنے ہاں تھوڑی گرائیں نی ویڈیو بنانے ہاں، مکس جی ویڈیو ہے، تاکہ تساں وی اپنے گھر گلیاں تکی کنو تاں اور انجوائے کرو ہے۔ موٹر سائیکل ہے تاں کھلائی اوڑیا، کیونکہ اگے سنگل روڈ ہے، سنگل گلی ہے۔ موٹر سائیکل اتھا چلا تاں جاسی ہے، پر واپسی پر یا اور کوئی موٹر سائیکل آئی گیا نا تاں فیر مسئلہ ہوسی ہے۔ بہت ہی پیارا ماحول ہے جی۔ اس جگہ سوں تساں کی جیہڑے بنگلے نظر نہیں سن آئی رہے ملکاں نے، او ساں چیک کری کنو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی۔ اپروں بارشاں دا موسم بنتا، اور اس بارشاں نے موسم وچ انہاں بنگلیاں جا ویو ہے نا، او اپنا ہی ہے۔ باقی اگے جلنے آں، ساں کی چیک کرانے آں جی، مہرا گنچور آلیاں نے بنگلے، کوٹھیاں اور گلیاں۔ اتھا ہے نا کہ ماحول کیسا ہے۔ جیسے یہ ٹرن کرنے ہو نا موڑ، تاں پار ساں کی ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ نظر اچھنا ہے جی۔ اور اے دیکھو گلی ہے مہرا گنچور آلیاں نی، یہ توڑو توڑ اساں کی سرے تک کن جانی ہے۔ اس گلی پر کافی زیادہ گھر ہے۔ 8 سو 10 اساں کی گھر نظر آئی رہے اس گلی وچ۔ او توڑو توڑ ایہہ گلی ہے، اور اتھا ماحول جیہڑا ہے نا سارا دیسی ہے، کوئی ولیتی ماحول کونی۔ او پار اساں کی کوئی ولیتی نظر آئی رہیا۔ جیسے اساں اس جگہ پہنچنے آں، اتھوں اک روڈ اپر جانی تے اک نیچے جانی۔ یہ نیچے اگے باڑیاں چلی جانی اور یہ اگے اساں کنی جانی ہے گرائیں وچ۔ یہ اتھوں فیر کھبے ہونی ہے اور اگے بہت لمبا گراں ہونا جانا، اور یہ اگے جی تے انکر روڈا نال روڈ ملنی ہے۔ یہ اگے گلی فیر کنی جانی اساں کی، فیر نیچے لئی جانی، اپر لئی جانی، اس طرح پھیلنی جانی ہے پورے گرائیں وچ۔ گراں اساں چیک کرایا ہے۔ مہرا گنچور اساں آئے ساں، ساڑی ملاقات اتھے ہی ہونی ہے جی، ساڑے پاپا ہورے، بھائی ہورے، بھرا ہے وسیم بھائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، زبردست چلانا۔ اج اساں سانے محلے وچ آئے ہاں، محلے نا وزٹ کیتا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ماحول ہے۔ جی، جی۔ پرانیاں یاداں اتھے اساں کی ملیاں۔ جی، جی۔ کیونکہ باقی اساں گھراں وچ جانے ہاں، اتھے سسٹم ہوئی گیا کوٹھیاں والا۔ کوٹھیاں، صحیح گل ہے۔ تے اتھے ہے کہ اساں کی سادے گھر ملنے ہیں۔ جی، جی، جی۔ اسی اتھے ساڑے علاقے چ نہیں، ساڑا گراں جیہڑا آ مہرا گنچور تے کافی کوٹھیاں بنی گئیاں۔ ساڑے گراں چ صرف دو یا ترے کوٹھیاں ہوسن، بقایا زیادہ تر جیہڑے اتھے لوک رہنے نا اتھے ہی ہے، پاکستان وچ ہی ہے۔ تے کوئی اکا دکا کوئی یو کے وچ ہوسی ہے۔ تے زیادہ تر یہ پسند کرنے کہ جیہڑا دیسی ماحول ہے، وہ چیزاں ٹھیک نے۔ بقایا پار ملکاں نے تساں جتنیاں وی دسیاں ہوسن، ساریاں کوٹھیاں ہی ہیں۔ اے پار ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ہر طرف کوٹھی ہی کوٹھی ہے۔ دوئے کوٹھیاں نے، اے ملکاں اے پار موڑا ملکاں آ۔ موڑا ملکاں ہے۔ اتھا ساں کی ساریاں ہر طرف کوٹھیاں ہی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں سن۔ کوٹھیاں جیہڑیاں۔ تے ہر ڈیزائن نی ساں کی کوٹھی اتھے لبھسی ہے۔ نویں سو نویں تے پرانے سو پرانے ڈیزائن جی۔ اس توں پار لگے جاؤ گنچور، اتھے وی کوٹھیاں بنیاں وا زیادہ زیادہ جڑا نا۔ تے ساڑے محلے چ تساں دساں جڑیاں کوٹھیاں، اگے جلنے آں۔ تے نال ہی جڑا نا، تساں ساڑا دسیا سارا۔ تے باقی میں اے باوا کہ تساں نے اس میرا گنچور نی آبادی کتنی کو ہوسی ہے؟ آبادی تقریباً ٹھیک ہی ہوسی آبادی ہے، زیادہ میں نہیں کیتا ہے اس نے وچ۔ اے گھر ویسے کتنے آ کے؟ 400-500 گھر تقریباً، زیادہ بنی جانا جی، تقریباً 200-300 توں اپر ہی ہے، اس توں زیادہ۔ اتنے زیادہ گھر ہے؟ پھر آبادی مطلب تساں پتہ ہے کہ اتھے ہن جیسے ملکاں نے گھر ہے نا، ملکاں نے گھر لگے جاؤ نا 100-150 گھر ہوسی ہے، لیکن اس وچ بندے گھٹ گھٹ رہنے۔ زیادہ تر بندے کچھ فوت وی ہوئی گئے، کچھ انگلینڈ ہن، تے زیادہ تر بندے جڑے نے باہر توں اچھنے او اتھے ایک دم۔ پرسنل گراں نا، میں تکیا کہ گھر ہر بسنا ہی ہے۔ بسنا ہی ہے جڑا نا، تقریباً ہے نا، خالی ہے نا گھر جڑا نا۔ تے جس نے وچ جے بندے نا جاؤ نا، بندے تے ٹھیک ہن، بقایا مکان تقریباً 50 کو مکان ہے نا ساڑے اتھے خالی۔ تے پارے علاقے وچ گنچور لگے جاؤ، گنچور والے بائی تے ٹھیک ہوئی جانے پھر جڑا۔ ٹھیک ٹھاک ہوئی جانے پھر۔ ٹھیک ٹھاک جڑا۔ تے اسی آخنے گنچور، اسی آخنے میرا گنچور۔ میرا گنچور۔ اے میرے وچ تاں اسی اس لیے نا کہ اے پار جڑا نا ملکاں نا موہڑہ آئی جانا، تے اس سائیڈ گنچور آئی جانا، اساں مڈل وچ آئی گئے آں۔ تے مڈل وچ میرا بنی جانا۔ میرا جڑا ہونا، مڈل وچ ہی ہونا۔ مڈل وچ ہونا ہے جڑا نا۔ ہن جلنے آں اساں کی کوٹھی دسنے آں، ایک ساڑے انگلینڈ بیٹھے شارت ہوراں نے بھائی ہن، تے نزاکت ہور، انہاں نی کوٹھی ہے، تے او وی جلنے آں تے نال لگے اساں کی تھوڑا جہا دسنے آں۔ باقی ہن اساں جلے آں قبرستان وچ، اساں گراں چیک کرایا تے اتھے ہی اساں میرا گنچور نا قبرستان وی چیک کرانے آں۔ اے قبرستان بہت ہی پرانا اور قدیم قبرستان ہے، اور قبرستان وی بہت ہی بڑا ہے، بہت ہی بڑا احاطہ ہے جی اس قبرستان نا۔ اے قبرستان او پاروں شروع ہونا ہے تے او دکھ پار تکر جانا ہے۔ اس قبرستان وچ قبراں ہوسن تقریباً 200، 300۔ اساں چیک کری کنو جی، بہت ہی پرانیاں پرانیاں قبراں اساں کی اتھا نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اور اس قبرستان اساں چیک کری رہے آں کہ ساریاں قبراں جڑیاں آئیاں نا، او پکیاں آئیاں۔ کچھ ماربل نال تیار ہوئیاں وا، تے کچھ اینٹاں اور سیمنٹ نال بنتیاں وا۔ اکثریت قبراں جڑیاں آئیاں، او ماربل نیاں بنتیاں وا۔ اساں کی اتھا کچیاں قبراں گھٹ ہی نظر آئی رہیاں آئیاں۔ اے قبرستان تقریباً 30-40 سال پرانا ہوسی ہے۔ اس توں گھٹ نہیں ہون گیا، بلکہ اس توں زیادہ ہی پرانا ہوسی ہے۔ گھٹ نہیں ہون گیا۔ اور اساں چیک کری رہے آں، اس قبرستان چ دو حصے بنتے ہوئے۔ ایک قبراں نا حصہ ادھر ہے، دوسرا قبراں نا حصہ او دکھ پار ہے۔ او قبرستان اساں کی تھوڑا چھوٹا نظر آئی رہیا، اے حصہ قبراں نا اساں کی زیادہ بڑا نظر آئی رہیا اس نی نسبت۔ تے باقی اساں قبرستان اساں کھلتے آں تے پار اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھیاں نظر آئی رہیاں۔ ماشاءاللہ انہاں نا ویو بہت ہی پیارا ہے۔ ایک سو ایک خوبصورت اساں اتھا کوٹھی چیک کیتی ہے میرا گنچور وچ۔ وسیم بھائی، اساں اے پار کوٹھیاں چیک کری رہے آں، ماشاءاللہ بہت ہی پیاریاں کوٹھیاں آ۔ جی، جی۔ تے اے کس نیاں کوٹھیاں آ؟ اے ایک کوٹھی جڑی ہے ملک منصف ہور ہے، تے او انگلینڈ وچ ہونے سے۔ انہاں نی کوٹھی کیڑی ہے؟ اے جڑی سامنے جھنڈا۔ جھنڈے والی ہے؟ جی ہاں۔ تے دوسری کوٹھی کس نی ہے؟ دوسری کوٹھی جڑی ہے مغل خادم ہور، جڑے وکیل سن، ایڈوکیٹ، او میرپور ہونے، او جلے اچھنے، تے اتھے پھر ظاہر ہے کچھ ٹائم رہنے، تے پھر مڑی تے کچھ ٹائم اتھے رہنے، کچھ میرپور رہنے، تے مڑی واپس لگے جانے۔ تے بقایا کوٹھیاں ادھر کافی ساریاں نے، جڑیاں ساریاں کوٹھیاں۔ ہن تے زمانہ ہی کوٹھیاں نا آئی گیا، سادے نا ختم ہوئی گیا۔ ہن جڑا جدھر وی نظر مارو سارے ہن سادے بناؤ، کم اتھے ہی پہنچی جانا۔ کم اتھے پہنچی جانا۔ اس کولوں آخنے کہ بہتر ہے کہ کوٹھی بنائی کنو تے کم جڑا نا بہتر ہوئی جاسی۔ میرا گنچور وچ کوٹھیاں، بقایا ادھر پار گراں جڑا او ملکاں نا آئی جانا۔ تے ادھر اے ساڑا آیا، ادھر وی اگے آئی ملکاں نے گھر ہے۔ تے اگے لگے جاؤ گنچور آئی جانا۔ تے اس قبرستان اساں چیک کری رہے آں کہ ایک چھوٹی دربار وی آیا۔ وسیم بھائی؟ جی، جی۔ اے دربار کس نی ہے؟ اے دربار کافی پرانی ہے، تے اس نا مکی ناں شاں نا کوئی نی زیادہ پتہ ہے۔ اگر میں پڑھی چیک کیتی، اپر لکھیا شہاب شریف۔ جی، اچھا، جی، جی۔ اے وی کوئی دسنے سے کوئی اتھے آئے تے پھر انہاں جڑا نا اتھے بنائی ہوئی دربار جی۔ تے بقایا اچھنے گراں نے سارے جمعراتی تے دیا وی بالنے۔ تے دعا شعا وی جڑا۔ اے دربار قبرستان نے احاطے وچ ہی ہے۔ تے باقی ادب باکس وی لگایا۔ باکس کے اندر قرآن مجید نے جڑے آئے نا، جی، جی۔ اوراق او بندہ ڈالی سکنا جڑے شہید ہوئی جانا۔ تے اس قبرستان اساں چیک کیتا، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سسٹم ہے، بہنے نی جگہ وی ہے۔ اگر کوئی بندہ اتھا اچھنا ہے، قرآن پاک پڑھنا چاہنا، کوئی سپارہ پڑھنا چاہنا، او بیٹھ اتھا آرام سکون نال پڑھی سکنا۔ اور اس توں بعد پانیاں نا بندوبست وی ہے، ادھر ٹینکی وی بنتی ہوئی ہے۔ اور اس توں بعد اساں اتھا چیک کیتا آیا، بور وی آیا۔ ایصال ثواب کس نا سی؟ اے اس گراں وچ ہی جانا ہے جڑا نا، اے مغل مطلوب ہوراں بنایا سی۔ تے بقایا اس قبرستان وچ جڑی ضرورت پینی ہے، ٹینکی ہے، اتھے پانی لگا ہوا۔ تے جلے کوئی فوتگی ہونی ہے، ضرورت پینی ہے پانی، تے نال ہی کولر لگا ہوا ہے۔ ٹھنڈے پانی نا کولر بھی اتھا لگا ہوا ہے کہ اتھا اگر کوئی فوتگی وغیرہ ہوئی جانی ہے، ذرا کم کاج بندہ کرنا ہے، تاں او اتھوں ایزیلی پانی پی سکنا ہے۔ کوئی گرائیں وچ کسے ضرورت ہویا ہے، او بھی اتھا اچھی نا تے پانی بھری سکنا ہے ٹھنڈا۔ ذرا گرمی نا سیزن ہے، تے گرمی نے سیزن وچ ٹھنڈے پانیاں دی ضرورت ہونی نا، او بہت ہی زیادہ ہونی ہے، کیونکہ ٹھنڈے پانیاں سوں بغیر گزارا کونی ہے۔ ٹور ساڑا اگے جاری ہے جی، تے راستے ہی چھوٹا سا باغ لگا ہے، تے باغ وچ تساں کی ہر طرح نا بوٹا ملسی ہے، امرود نا، انجیر نا، مالٹے نا، اس تو بعد بھنڈی بھی ملسی ہے۔ مین کہ پھل اور سبزی دونوں تساں ملسن۔ پار تساں چیک کرو، نال ہی موڑا ملکاں وی۔ باہروں تساں پتہ لگنا ہے کہ سنگل سنگل گھر ہے، پر اس نے اندر بھی گلیاں جانیاں ہی ہیں۔ تے اتھا تساں بہت ہی پرانا تاریخی کھوہ ملنا ہے۔ اے اج کل اساں بند ہی لگنا ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری کوٹھی تساں چیک کرو جی، پاپا نزاکت ہوراں نی۔ اے یو کے سوں ہے۔ اے کوٹھی جڑی تیار ہوئی نا، او یو کے نے پونڈاں نال تیار ہوئی ہے، کیونکہ یو کے نے پونڈاں سوں بغیر کوٹھیاں نہیں بننیاں ہوئیاں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری کوٹھی ہے جی۔ دوروں ایک واری بندے کی کھچنی ہے اپنی طرف۔ جڑا بندہ ادھر نہیں نا اچھنا چاہنا، اس کی بھی اے اپنے کول کنی اچھنی ہے۔ تو باقی پار ہی اساں کی ماشاءاللہ ایک اور بہت ہی خوبصورت کوٹھی نظر آئی رہی ہے۔ اس تو اگے جاؤ نا تساں، تو اتھا بھی اساں کی ایک اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کوٹھی نظر آئی رہی ہے۔ اس گرائیں وچ جڑیاں ہے نا کوٹھیاں، او اگے بھائی دسنے کہ چار سو پنج ہی ہیں، تو باقی دیسی ماحول ہے۔ تو اے اساں کوٹھی چیک کیتی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کوٹھی ہے۔ باقی آنے اس تو اگے جلو ساں، نال ہی مسجد بھی ہے ایک۔ اس کوٹھی نے اساں بیک سائیڈ پر آئے ہیں۔ ماشاءاللہ میرا گنچور نی مسجد ہے، اے مسجد بالکل گرائیں نے ایک سائیڈ پر ہے۔ تے اتھی اساں نال پار چیک کری رہے ہیں گنچور گراں وی۔ ماشاءاللہ اس نے اساں کی کوٹھیاں نظر آئی رہی ہیں، اس نے ایک سوں ایک خوبصورت کوٹھی ہے۔ اس گرائیں نی تے اساں ویسے ویڈیو بنانے رہنے ہیں۔ تے اس گرائیں نی ویڈیو گھٹ ہی بننی ہے، کیونکہ ادھر اساں اچھن نا جان کونی، اگر ہے بھی آنا تو بہت ہی کم ہے۔ کہ نیچے ہی اس نے اچھنا ہے جی ڈیم نا پانی۔ اے بن تساں کی جیڑی دندی نظر آئی رہی نا، اتھا تکر اچھنا ہے منگلا ڈیم نا پانی۔ ہن ظاہر ہے منگلا ڈیم نا پانی چڑھی رہیا، جدوں صحیح فل لیول تکر جاسی نا، فیر اتھا منگلا ڈیم نا جڑا ویو ہوسی نا، او اپنا ہی ہوسی ہے۔ اور گرائیں نا جڑا ویو ہوسی نا، او بھی اپنا ہوسی ہے۔ ظاہر ہے منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا ہویا تاں فیر جڑا ویو ہونا نا، او بہت ہی پیارا ہونا ہے۔ بنگلے تاں تساں بہت چیک کیتے ہوسن، پر ایہہ جے خوبصورت خوبصورت بنگلے تساں نہ چیک کیتے ہوسن۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، موڑا ملکاں والیاں نے خوبصورت خوبصورت بنگلے۔ ایک سوں ایک خوبصورت بنگلہ اتھا موجود ہے جی۔ ایہہ جے خوبصورت خوبصورت بنگلے تساں کی ہور کدرا بھی نہیں ملن گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے؟ پرویز اقبال۔ کیا جا سو؟ انکر۔ کدے تیاری ہے؟ اے تروٹہ چلے ہیں جی، ٹائلاں نا کم کرنے ہیں۔ ٹائلاں نا کم کرنے ہو؟ ہاں۔ لوکاں نیاں کوٹھیاں بنانے ہو؟ کوٹھیاں۔ ایہہ جی خوبصورت خوبصورت۔ بالکل۔ آنے اج کل کوٹھیاں بننا مشکل ہوئی گیا۔ نہ، کوئی نہیں، پیسے والے کیا ڈر ہے؟ آ جنہاں کول پونڈ ہے، انہاں واسطے کیا؟ پونڈ ہونے چاہیے نے۔ ذرا کوٹھیاں جڑیاں بننیاں، پونڈاں نال بننیاں ہی ہیں۔ جی۔ خالی ٹائلاں شائلاں لانے ہو، کوئی چنائی شنائی بھی کرنے ہو؟ چنائی کوئی، ہر ٹائل مال کوئی چیز۔ صحیح ہے، اج کل زیادہ ویسے کوٹھیاں پر ٹائل شائل ہی لگنی ہے، رنگ شنگ گھٹ ہی ہوئی گیا۔ کیا کوٹھیاں ٹائل شائل ٹھیک رہنی ہے کہ تھوڑا ڈھئی پینی ہے نا؟ او فیر جے کاریگر ہوسی، او جو سی کم۔ کہنا اتھا بھی کاریگراں کمال ہے۔ گل ساری کاریگر نی ہے۔ ذرا جتنا اچھا کاریگر ہوسی ہے، ٹائل اچھی لاسی ہے۔ اگر کاریگر اچھا نہیں ہے، ٹائل پھر اس اپنی مرضی نی لانی ہے، خالی ٹنگنی ہے اس۔ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی پھر۔ چلو، اگے بارش ہوئی گیا، ہن ٹھیک ہوئی گیا۔ اے وائرل ہوئی گیا، تساں اے وائرل ہوئی گیا۔ دوبارہ شوارا صحیح بنی رہیا۔ بس ساڑی دعا ہی ہے کہ بارش ہوئے تے کم صحیح ہوئے۔ اے ساڑے پاپا ہور جی بہت ہی فیمس ہے، ٹک ٹاک شاک انہاں نی چلنی رہنی ہے تے ویڈنگ، اور باقی بہت بڑے ٹھیکیدار مستری بھی ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے۔